Kohranhai, in ditsakna in mi dawngtir le in mi pek le inzawmin, vawizan ieng thu'm hril ka tih aw ti hi ka lungrilin ka ngaituo a. Pathien khawm kan pawlpui a. Ka lungrila Lalpan kum thar, January ni 1, 2024-a, vawizan huna thu hril dinga Lalpa mi pek chu hraw ngai lo lampui ti hi thupuiin hei hmangin lak ka nuom a. Chu ding chun Pathien thu hang tiem ei tih. Joshua lekhabu bung 3, chang 3-a inthok khan zuk tiem ka ti laklaw deuin. Joshua lekhabu bung 3 chang 3-a inthokin, Lalpa in Pathien thuthlung bawm, Levi chi thiempuhaiin an zawn lai in hmu pha chun, in umna hmuna inthok hin insawn unla, zui ro. Amiruokchu nangni le in inkar, nangni le bawm inkar chu inkhie tawng 2000 amanih a ni ding a nih. Hnai hlek naw ro, chuongchun in fena ding lampui chu hre thei in tih. Hi lampui hi in la hraw ngai si naw a, tiin mipuihai chu thu an pek a. Chun Joshua chun mipuihai kuoma, insukthieng ro. Zinga hin Lalpan nangni lai thilmak a thaw ding a nih. Insukthieng ro, zinga hin nangni lai Lalpan thilmak a thaw ding a nih. Pathien thu tak a nih, Lalpan a tharin malsawmpek raw se. Hunpui an her liem a. Sipaihaiin do dingin an suok a, an lut a. An kawlhnam le an incheina thuoma hmelma thisen kaia inrun a. Chuonga hun hmang peiin lal tam tak an hne ban a, thlaler lamhai an hung hraw tlang pei a. Thlaler lampuia sun le zana ṭhuoitu dingin a mi Israelhai kuoma Lalpan meingir le sumpui a pek a. Thlalera an hung fe pei, an hung fe pei a, Jordan vadung an hung kan ding chen chun hriet ngai lo lampui an ṭan ding. Hun hmasa tienga mi lampui chu an hriet hlak ni loin, ṭhuoitu a um leiin chu lampui chu hril hrietin an um pei a. Zana lampui hriltu ding Lalpan a pek a, suna an fena ding lampui hriltu ding Lalpan a pek a. Jordan vadung an hang kan zo hin chu le, khaw tieng mana lampui an fena ding le Lalpan a ṭhuoi tumna chu ti hi mihriem varna chun a man dawk thei ta naw a, a ping chat an ta. Chuleiin chun an la hraw ngai lo lampui hraw ding an ni leiin, Lalpan thu poimaw tak el Joshua kuoma a hril a nih. Lalpa thuthlung bawm Levi chi thiempuhaiin zawn an ta. Chu thuthlung bawm chu mipuiin va hnai hlek naw ro. Thuthlung bawm le in inkar chu a tawng khawma tawng 2000 bek a tla ding a nih. Chuongchun in fena ding lampui, in hraw ding lampui chu hre thei in tih. Hi lampui hi in la hraw ngai lo lampui a nih, a ti. Kum 2024 Lalpan hun thar, kum thar, ni thar, hun thar a mi pek hi ei la hraw ngai lo lampui ei hraw ṭan a nih. Vawisun hin ni 1 lam ei hraw phawt a nih. Efesi bung 6 chang 13 kha ei tiem chun, ni ṭha nawhai chu in do zo theina ding le in ngir nghet theina dingin Pathien ralthuom famkim chun inthuom ro, a ti. Kum 2024, January ni 1-a inthoka December ni 31 hi, hi lampui hi lam hlat tak el a na, tu la hraw ngai lo lampui a na, i ta ding le ka ta dingin ni ṭha naw a tam ding a nih. Hriet ngai lo lampui hraw ding hi. Kei khawm hi khuolzin mi ka na, mi ram leilunga. A chang hin chu hla phuoktuin, a chang hin chu nuor ngawi ngawiin, dawntu nei lo ang el ka nih, a ti ang el hin. Ka tienga ṭhang hin um ta naw am a ni aw, tia kan dawm kun rawng rawng ni hi tam hlak a nih. Ka mihriem ṭhahnemngainain ka hang purak a, ram inawng chuong lo. Thaw ta nawng ka ti ti thei ni bawk lo. Zangkhai hiva lalram phur thei ni lo, rik taka phura Lalpa nang le tia ko khek ran a ngai a. Hraw ngai lo lampui hin Lalpan a mi khal tlan hin ka hriet hlak. Tukum hin eini khawm ei la hraw ngai lo lampui hin Lalpa le intlawna ke pen ding ei ni leiin, Lalpa thuthlung bawm, Lalpa mitfukna, mi ṭhuoitu dinga thuthlung thar nauhai kuoma a mi pek Thlarau Thienghlim mitmei hi veng inla, a ti dan lampui hraw dingin vawizan hin lungril siem thar ei tih. Ei kohran hi kum 2015, January ni 15 khan in ka hriet, ka hriet suol nawh chu. Ei kohran tin la, ei pastor quarter-a inthawka Sielmat kan insawn lut ni kha a nih a. Chutaka inthawka tiem chun tukum hi kum 10 hmel a hmuna ding a ni tah a. Pasal tieng ṭhungna ei hang en a, khanglai huna ei hmuhai kha ei kim ta naw nih. Chuleiin chun a neitu um ei na. Ei unau ei hmangai em em, ei ngai em em, ei upahai dam, ei ṭhalai tienga mi dam, ei papui pavalai tienga mi dam. A neitu Lalpa'n a hun ta e, a ta, a ram tieng a lo ṭhuoi ta. Annihai ṭhang loin vawisunin khawvel ei hang hmang ṭan a. Ei inhawk lei ni ṭhak loin hmeithai thuom inbel a ṭul a. Fahra ringkawl phur lo thei lo ni si a. Ei upa Enzo Lienkhawm ina hin ei hung tla lut lut naw a, chu lungril hin ei hriet a, ei ṭawngṭaipui, ei ṭawngṭaipui a. Pathienin nau pakhat a pek a. Pathien a pek, a lak pek a, a nei sawng dingin Pathienin a nau pakhat neisun Isu Krista an hringnuna dingin a hnungsuo pek a nih, ka ti hlak a. Chuong ang khawvel chu. Kum 2023 nikum hun ei hang hmang a. Hraw ngai lo lampui, chin chang hre lo ul ui mawl ram suk ang elin ei hang hraw a. Ei inring naw dan takin May ni 3-a ei ram a kang a. Saw tieng Imphal tienga umhai, Guwahati, Delhi, Shillong, Aizawl, Churachandpur tieng an hung tlan si a. A hi lai hi himna um a tih, an ta, Churachandpur an mi hung bel. A Churachandpur laia umhai khawm him ei inhriet naw, ei lo tlan ve naw. Ei hma zawng sengin ei tlan a. A tlan sihai hi entawn seng inla chu ei tlan vawng ding a na. Ei ram hlak a vengtu ding ei um ta naw ding si a. Chuleiin chun thiempui khan tak a. Mihriemin buoina ei tuok pha chun chu aw, ei thaw ding tak ei hriet ngai. In khawm hi meiin a hang kang an tin naw. In khat nu buoi si, lungril chawm chawrok taluo hi an in meiin a kang a, in a hei tlan lut chu hmunphi dam hin lak nul hlak a nih. Chuong ang chun ei buoi si. Guwahati ei fe a, eini mi Imphal-a inthawka an hung hnawt dawkhai ei zawn hmupui a, mitthli pumin an mi chip a. Shillong-a ka zu fe nawk a, chu tho, Aizawl-a ka va fe nawk a, thla hmasa kar hni ka va cham a, crusade nei, chuong tho. Zalna hmun a danga, riekna hmun a danga, umna leilung a danga, iengkim neia, sungkim tea leng ta inngaihai kha ei buzawl hmelmaan mi thai dar pek a. Mikhuol chan an chang a, mi in hnuoi hluo ding an zawng a. Ni ṭha naw a ṭhuoi lutin ei um a. Ei dam lai ni, ni tina ei hringnun tiem thiem hi an tam hle a nih. Tukum kum 2024 khuo hung var dek dek a, vawisun hin tukhawm hin ei la hraw ngai lo lampui tak ei hang hraw nawk ding a na, unauhai. Efesi ziek a khan hieng, Galati bung 4 chang 10-a khan Pathien thu chun hieng hin a hril a: Nihai, thlahai, kumhai in inser hlak. In ta dingin tha seng thlawn rawi ka tih ti hi kan lau a nih, tiin a ziek a. Ringtuhai hin ni le kum le thlahai ei inser a, hunpui ei inser a, kum danga Christmas ruoi ṭhe le lengkhawm hawn le maka maka an ri dup el kha ei hun hmang dan hi thlak danglam pekin ei hang um a. Har mei a khu ta naw a, ruoi ṭhe hang um ta naw zet chu le, ei lungril tak hin Christmas hi khawm hi hmang mei mei ding le thaw mei mei ding, kum thar khawm lawm ve mei mei ding anga inngaina ei hung nei a. Ei thaw ngai lo anga ei hung thaw nei ei la thiempui naw khawp el. Ieng leia hieng ang hun hi ei tuok el am a na? Chuleiin hi khawvel hi umna tlak a ni ta naw. A mihai hi ei lo nghet ta em lei hin chungtieng ei ngaizuol theina ding hin hmelma kut hmangin kohranhai hi Lalpan a mi nawt sang tum ni tang a tih ka ti. Pathien hmingin pakin um raw se. Khawvela hin hma laihai khan chu le nei thei po po nei hi ei tum chu ni tak tu chen hin. Mi nei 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 ei tum. Ana chu tu huna ruok hin chawng en ro, kohranhai hi mi nei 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 ei tum nawk ta le, mi nei naw naw nei hei tum nawk an ta, sawl hi chu va um. Pansakhaiin TV an nei, nei ve ei tum an ta ang, khang hun khu kha lo inhawi a nih. Lamka kan hang um hlim khan, keini khawm kan hung um hlim khan, TV khawm la nei lo. Ka en nuom phat phat le pansak panthlang hin ka tlan kal a, World Cup ding khan ta bawk, World Cup hi chu mi buoipui pawla mi hi ka ni reng reng a. Ram thima ka um lai khawm World Cup kha chu kan voi ning a tih. Kan umna a inthawka Singla vadung Tuiṭhapui ruol khu inhleu tan ngei ngei ngai hi kan pal kai a, Mizoram-a World Cup kan va en. Kan zakuo le kan kekawr po lunga kan funa ral khing kan deng kai a. Pei tam pei lo tam kan inhleu kai a. Mit sen rakin TV kan va en a. Kan va en khawm chu black and white, inchi 12 a lien china chin, ieng uniform khawm hak hai sien la, a dum le var vong. Tuol tieng antenna pakhatin a her a, a fie am, a fie naw, a hnung sunga han chu tieng innghatir rawh tia khek ngat ngat ngai chi kha ni. Phak nengin zing tieng mitin hang bawk le kan hung inlawi a. Thing ringawta World Cup en hi chu a ni ta naw ni. World Cup nawka 1998 kuma chu ei in sunga en dan ei ngaituo ding a nih ka ta, ṭhalaihai. Thing ka at pui ngat ngata TV man ding kan hang bei ta a. TV man ding kan hang hmu a, battery man ding a ṭul sa. Electric um lona hmun khan a. Anga ding tawk sum kan hei hmu a. Kan hang inchawk a, ka rim gan a. Khawm chun kan inchawk phak kha chu 12 inchi black and white tho kha lo ni nawk a. Battery 9 volt. China chin zan khat en zo chun a zinga charging dinga sawva kan umna a inthawka darkar 5 lama cycle-in ka tlanpui nawk hlak a nih. Suni thlakin ka va charging a, zantieng dar 1, dar 2 ka hung tlan a. Ka hung tlan inlawi a, zan dar 9, 12-a World Cup en ding khan sinin ka nei la. An mi hrietpui naw chu World Cup kha chu ka va sawlpui de aw. Ana ka ṭanhai an hang hrat dam kha chu, aw, ka lawmna hin sa. 98 kuma France, kei kha Brazil ka ṭana final-a hrat lo hai. Ei missionary pakhatin France a ṭan a, an hang hrat chu. France an hang hrat char khan chu, Lalpa, ka hringna la la khawm ka lung a awi an ta. Lungawi kha um ta em, a san chu ei sawlpui em. Hi lai kan hung um kha keini am TV la nei lo, ei upa Lalchelzinghai TV cheng 3000-in pagena le kan hang inchawk a. A TV hming khawm kha a kai a ti manin si. A rik si. Tuk, a siet ngun le siem dinga pawm pei um lo. Iem ani ei hmangaihai pawm hi chun hoi tho. Chun dit um deu iem ani ei nauhai dam ei hang pawm hi chu kuta kham khawm hin sawl ei hriet naw hi ti, an hmel ei hang en a. A kha chu chu a pieng reng reng ma, hmai piel lupel hi 407 hmai ang deu hlek hi na piel deu lupel ei hang pawm a, a rit bawk. A nang sima sitna hlak hau te. Ei hang en nawk a, a ṭha zing ma ei ti lai hin a thi nawk tupin put put dawk nawk hei chu. Mi nei naw ang nei dingin kei khawm kha khan lungril ka siem. Kha neka changkang ni tang a ti tuta Lalpan a mi pek hi chu. A zangkhai ta khawp el, voitieng hring khat khawmin khai thei ta. Mi nei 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 ei tumna subject ei fe khel a. Mi nei naw naw nei hi ei hung tum nawk ta a. Nunghakhai khawm hin ni tho in ti. In ruolhai zakuo ang char kha chu in hak nuom naw ding. A rawng an ang khawm a, a ṭhui danin ang naw sien ti kha ni nawk. Ei tirko lien Reverend Nghaksangin a mi hril lem chu, nunghak pakhat puonbi insing a dit ta la, bi bi insing nawk a ta, thleng pei, thleng pei, an sing dang a zawng. A du thusam insing thei lo. A tawpa chu bei a dawng ning. Patzai a lak a, kawnga hin a thlung tawp el. Kha kha chun sing ta veng veng ve. Mi nei ang ang nei tuma insuklungawi hun kha chu lo inhawi. Mi nei naw naw nei tumna khawvela khal lutin ei hang tluk lu um a. Ei hraw ngai lo lampui ei hang hraw a. Sum hmu theina ding a ni phawt chun poisak a hung inhrawl a. Mani chanvo ni lo lak phet tumna chun Pathien poi tawkna a hung ra suok. Chuleiin chun kum 2024 hi Lalpa laka inthoka hla taka um ngai lo, voi tieng amani, chang tieng amani a pet ngai lo ringtu ni dingin Pathien thuthlung bawm ei hmaa fe mek khi ei mi khoma en zingin chu lampui chu zui ve ngei ei tiu. Hi lampui hi in la hraw ngai lo lampui a ni, a ni si a ti tlat. Samuel lekhabu pakhatna bung 6 chang 10 kha ei tiem chu. Pathien thuthlung bawm kha Philistine mihan an lak a. Gath khuoa dam, Asdod khuoa dam, Ekron khuoa dam. An chawi kala, an chawi kala a. A kawl lo tu dingin an kawl a. An thi pui, an thi pui an bawk. Philistine mihai an beidong a. Thaw ro, hieng hin thaw ngei ei tih. Bawngpui a te nene ne lai la hran ei ta, an puihai tawlailir siem pekin thuthlung bawm hi inphurtir ei tih. Chuong bawngpuihai chu Israel lampui, Israelhai umna tieng lampui la hre ngai lo vawng ni hai sien la an ta. Bawngpui pahni an man a. An hmu hoi a, an tehai an thlung hran a. Tawlailir an inbattir a, an hnung tienga thuthlung bawm an sie a. An pienga inthoka an la hraw ngai lo lampui, an la hmu lo lampui, an la hriet ngai lo lampuia chun, an hnunga a ni kei leh thuthlung bawm chun a nawr tlan a. Voi tieng amani chang tieng amani pet thei loin Beth Semes lampui chu an hraw ta ngat ngat a. An tehai khawsawtin an inbe rong rong. An puihaiin an nauhai ngaiin an inbu ruoi ruoi. Inko khek zinga inthlir lemin Israel ram Joshua lo bula thuthlung bawm an va thak tling. Eini khom, ei la hraw ngai lo lampui, kum 2024 lampuia hin, ieng hi'm phur inla zangkhai pui tak ei ta. Insung khawsak harsatna, lungngai beidongna phurrik ei hang nei hi chu a mi del a rik si a. Thawtu, Lalpa thuthlung bawm, Lalpa mit fukna, ei damna Calvary Cross hi put ei tiu a. Chu cross put chun hi lampui khu hi hraw ve ngei ei tiu. Ei zangkhai tak khu chu. Kum khom ni sien la, thla khom ni sien la, ni khom ni sien la, miin a sawr ṭangkai ding chun a dongtu, a changtu nang le kei hi hringnuna danglamna poimaw. Zani tuka nisa suok pa bawk kha voi tuka suok a na. Kum danglam ei ti hi calendar change. Kum khat lai khan Sielmat ṭhalaihaiin kum a zuk thar ding an ta a. Calendar thar an lo zawr a. Ei moderator Reverend Rohminglienin, keini chu nikuma mi la thar tho a, la ring el kan tih a ta. Hang ngaituo vuot chun a awm a, awm a na. Ana chu calendar la thar lei ringawt a, ring thei ni ta lo. A kum an thleng an ta chu. A kum a hung danglam ta a, a dongtu, a hmangtu ding hi a danglam ve ṭul a nih. Rom bung 12 chang 2 ei tiem chun, hi khawvel dan ang hin um naw unla, Pathien dit zawng le a lawm tlak le ṭha famkim chu in hriet chieng theina dingin, in lungril a thara umin hung danglam lem ta ro. Ringtu hringnun, thlaraua sukdanglamna, lungrila danglamna le kum 2024 hi hmang dingin voizan hin unauhai inbuotsai ei tih. Chu chu poimaw. A bikin hi ei hmabak ding hi ka ngaituo hlak a ni kei khom. An theina ki hin an mi thawn a. Media khawvela hlak chun ei hne nawna sal si. Buoi hi ieng chen am a la ni ding. Nit dang chu hi taka inthokin darkar 1 ei tlan a, airport ei zuk hmang thei a, tun chu vuongnaa chuong ding khom a maw. Ni khat le zan khat bek Sumo-n a mi nawt zek a. I nghawk a, i ning an tel a, i bei a dong pawt phat i tlung chau ding. Motor sunga i lan nui vur vur chun i la tlung naw ding. Chu ang lampui chu ei hraw. Eini lai kei hin zin rawn pawl ka ni ka ring a. Ei van zin a, thla khat vel ei va thang a, ei hung tlung a. Pakhatin ang phone a, chu ang program a nu ta ka pei naw ti chi ni bawk lo, ei fena ding lampui ei hriet kur bawk. Ning tel ei um zek chu. Ei chuongna motor seat an tum rak naw lem hin chu. Tu lem hin chu pilvut a khu bawk. Ei lampui hlak chu aw, a siemtu bo. Ei hnawt hmang vawng ta bawk, a siemtu tak tak um ta lo chu. Aizawl ei hang tlung chu aw, var laia an mi tlungpui naw hi ei vangnei hi ka ti thei e. Ei sam, ei zakuo, ei silfen po po rawng dang vawng. Sun dar 12 mi tlungpui hai sienla khawlai an vak chi khawm ni lo a hang bawk a. Mi re hnungin ei va tlung a, zing silfai a, zinga mi tak angin ei suok a, an mi lo pawm mei mei a ni tak a nih. Chuong lampui chu ei hrawn ta. Ieng chen am hi economics a dawl neu neu a hung tam. Ka nghawk ti chi ni bawk lo. Lalpa a ṭul a nih. Habakkuk hringnunin a chin chu hi hi ni. Buoina ni a chun chawl ka ta, ti hi Pathien kuoma a ṭawng suok a nih. Buoina ni, harsatna ni, lungngaina ni, khawsawt ni, indawm kun rawng rawng ni hi kum 2024 hin a her suok ding a ni leiin, buoina nia chawlna, Krista a chawl dan thuruk Lalpan min chukdawk tir raw seh. Chu ding chun ei la hraw ngai lo lampui hi tlan pawp pawpin pal pawp pawp naw la, Lalpa mitmei ve dek ro. Lawn inhmaw taluo hi insuiin lau a um a, lawn inawi taluo khawm hi tlungna ding tlung intakna chu ni nawk a, Lalpa le intlawn a ṭul a nih. Simeonin naute Isu Krista hei hmu chu, tuhin chu Lalpa, i siehlaw hi thlamuong takin ka hringnun hi dam te tein hmang tang ka ti. Lalpa dit dan en zinga kalpenna hi a tlo a nih. Chu chun hringnun hi a siem ṭha hlak a nih. Chuleichun ei hraw ngai lo lampuia hin eini khawm khawvel thil duâmna dâm hausaknahai mi ko khêktu um an tih. Indik lo taka sum lâkna le midang ta va lâk pêk nuomnahaiin mi ko khêk an tih. Voi le chang pet lova, Beth Semes lampui hriet ngai lo lampui bawngpui pahninin bu pum zinga an hraw ang el khan, Lalpa dit dan a ni phawt chun kei khawm ka ti hlak a nih. Lalpa dit dan a ni phawt chun indik lo taka hmuingilna nekin pasietna hi kan hmepui, ka silfen ding a ṭha lo. Pathien kuoma khawm ka ṭawngṭai nawh. Chuleiin ei thu tawpna tienga hieng hin ka zuk hril nawk. I hringnun hi i tan nawh ti hi, ka tan nawh ti hi, voizanin chieng tharin ngak a nuom a nih. A bikin hi Palestina khawvel ei dang chu Middle East, Bible sanapui Israel hnam inhuolin um mek a nih. October ni 7 in an rama Hamas hai, Palestina hai an ram hnuoi mihai terrorist hai rocket in an inkhai lut a, an vuong lut a. Nunau an man a, an that a. Imphal khaw sunga ei insawisak ang hi. Israel lung a sen em em a, phuba an lak a. Gaza khawpui hang en ringa khawma, khawpui lien tak el, building hai an bomb chim a. An naute, an nauhai building in a del de a, cho dawk a ṭul a, ruong hmu zo lo le, thisa le, hliem le. Buoina re tieng a pan thei nawh. Middle East Muslim lalram rambunghai an hang ṭhang khawm a. Israel-in hmelma pakhat chau a nei mani ei ti kha, zani lai chen khawm khan Iran a hung pu ve nawk ta a. Muslim rambunghaiin an hung inhuol ṭan mek ta a. Israel a chan a hung chau a, khawvel sirde an um a, suk chimita an um ding hi Lalpan a phal nawh. Isu Kristan ral a la dopui ding, a la hne. Ei Bible ei en chu, amiruokchu chu hun tlung hma chun van boruoka tawtawrawt hmangin a mi thienghlimhai hi Lalpan a mi lak ding ti hi Bible thu um sa. Kum 2024 kum thar ei hang hmang hin, ieng tarika mani tak chu ei la hraw ngai lo lampui van boruoka hin Lalpan lampui mi siem pek ka tih. Pathien hming inpakin um raw se. Churachandpur phai ruom lai vel le Aizawl le kar inlawn, biel dang dang lampui inlawn, inlawn hi kei khawm ka ngawk chun. A ni ni a chu. Ngawk um deu a nih. Jiribam Road inhawng lai ka hei inhraw tak tak kha chu, Nungba Hotel lai khun hotel pahni bu fakna hlak ka nei. An mi hmu char hin chu pastor pa hin mi ti thei deu. Ei inlawn rawn bawk. Mi khawm khun mak mi ti ngan ti ti ding khawp khan ei tlan lawn rawn kha. Ei hriet ta sa lampui ngawk a um ta a. La hriet ngai lo lampui, ei la hraw ngai lo lampui, van boruok hin Lalpan lam mi sat pekin, chatuon hawltlang Paradis hi Lalpan a mi ṭhuoi tlung hi, kum 2024 hin ringna ruok hi ka nei tlang. A san chu Bible inchikna Israel ram ei hang en a, khuo buoina khuo remei mei chim ta naw. Nuclear bomb pakhata Israel an hmat vawng hmain, mi thienghlim hai hi Lalpan mi hre ṭha a tih. In ta dingin hmun ka hang siem ding a nih, a tina kha a sawt ta em a. Siem zo ta em em a tih. Siem zo hun an ta a. A siemtu ding khawm an pei fel ta. Kawtkhar bula ka ngir a nih, a ti. A ti ni kha. Chuleiin chun, ei la hraw ngai lo lampui hraw ding ei ni leiin, hi khawvel lampui hraw ding chauh hin inbuotsai naw la, van boruok lampui hraw ding khawmin vawizan hin sandamna hin kohranhai ei him chie am ti hin en fe ei tih. Ei ram hin sandamna ei ngai poimaw ta le, thil thaw theina thil mak ei ngai poimaw le, khuo hi sandamna ra ni. Kei khawm ei dan bu kha ei en chun, YCO sin an min chel tir ei hotuhai. Sin chu tam naw khawp el a, ei dan bu en chun, seminar, leadership training, ṭawngṭai ti ni chu. Ka duty ni chu po chu. Ṭawngṭai hlak chu ka khat khawmin ka thaw thei a. Seminar hlak chu ei pei lo tu khawp a na. Seminar hi EFCI neka pei naw ei um thap le, dik char chun. Lamka khawmin thaw nung tak la khai ngaituo tu. Paula nau tet lai vel kha nel ta ding chuong ang khu chu i nih. Seminar na ding khawm a um naw. Zuk ti inla awl thei. Leadership training hang ti inla, leader po kha lo inhril tu unla. A rem ang angin lo thawl ro ti inla tlak thei. Ina um ngat ngat thei a nih. Ana chu maw, a poimaw chu hi hi ni. Kohran hi a hriet ngai lo, a hraw ngai lo, van boruok lampui hraw ding hin a qualify ta. Thlarau a sandam a ni tam ti hi Lalpan a min voi tir hlak a. A camp amani, a crusade amani thaw a hieng a. Mi hrietpui lo hin aw, khawlai tlang amani, khawlai biekin pindana amani hin ṭha nuom der lo le aw, suol chak ngawi ngawi el hai hi ei thawpui, ei thawpui a. An la hraw ngai lo, van boruok lampui hraw thei dinga buotsai hin tu. Du ngawi ngawi hai kuoma bu pek hi chun hoi e. Du hlawl lo, ṭam hlawl lo. Khawvel thila khop taluo hi chu chu Pathien thu hin ṭam hi lo intak bawk. Kam cherek ur taluo lem hi chu chu aw. Butak fa pei hin vang khop el a. Khawvel thil kam cherek a ei insuk khop zo ta leiin, butak Pathien thu hi eini hin an leng ta naw a. Chuleiin, sandamna Pathien thu nekin, chu lai chun rongbawltu hung dam naw zuk them khawma an dam pei, thil mak hi ei zong ta a kohranhai. Thil mak, thil thaw theina hin pei. Sandamna ra ni si. A bulpui tak hi buoipui inla, ei la hraw ngai lo, van boruok lampui hraw thei dingin, vawizanin kohranhai insiem thar dingin Lalpan ei lungrila a tharin sin thaw sien la, kum 2024 hi ni khat chu suk ṭap i ni um ding a nih. I hriet ngai lo, i hraw ngai lo lampui i khek rong rong ni um a ta, i nei ta sahaiin i nun an dawn tlei naw ni um ding a na. Chu nia thlem tleitu ding che le a paw tleitu ding chein Lalpa puon hmawr hin intuol la. Ama naw hi chu zui tlak an um naw ti hi hre thar dingin kohranhai in lungril siem inla ei lo mani. Lalpan a thu malsawm pek raw se.